Embaz erciyayê, ay binî zak, şima ti bi xeyr omey. Diyarbakır Zaza Dil Kültür Derneği, Zazana Dergisi, YouTube, Facebook, TikTok canlı yayınlarıyla Zazana TV, ma nî vernîya şima de. Hot roj di yew roj, kirî de, pazar, kirî, ma na xebat virazenî. Xebatay ma semed zon ma w. Semed Zazakî. Er ma yew qal ser ma qal nêken, ma, şima ma rê binîsî, şima von se, ma von se. Ma va ma ey ser qal bikî. Şima kura ma temaşe ken se, şima ti bi xeyr omey. Ma wayir vejîn zon xwu. Ma zon xwu qal ken. Şima zay wa bikî. Kê ki zon xwu çi hend qal ke, tip zonin way. Tenya zon kî nîyo. Kê zon xwu çi hend zaf qal ke se, ay kê xwu vîr kerd, hona yen kî vîr. Ay qalo k' kê nêzon, kê bonder benî. Ma ke newe omey, Hatip qalo xwu ser ra vono. Ma vatin xebatay ma, çalışmamızı paylaşın sayfalarınızda. Peynî sayfa, pel, paylaşın, bar kî. Înka ma von se, ma vonî kî xebatay ma bar kî. Pelon xwu de bar kî. Ay embaz şima kî Zazay wa bîrî, wa ma temaşe kî, wa guş darî, wa persî. Dest ma de kitab estî. Şima wazen se, şima onen se, şima von se ya win Zazay komî, kura ra vejay. Ma şima rê çin heb kitabo bina bigî, bonî, bonder bî. Înka qal Zazayo ki bi. Ya zaf ten von ya Zazay seken înka. Yanî yew xebatay nasena. Xebatay Zazayo zaf a, nasen yew ca de. Yek yew ca de nasiyay. Ma tip ena kitab şima rê tip nawnen. Ena kitab şima k' ona, yew şima ra va Zazay bin zon yew, ona şima von lelya da widar ora zêr ker. Tena yew qal şima von, sewbna çî nêvon. Ay ra pey ena kitab de vonî dil bilimci. Dil bilimci semed Zazayo von se, ayê nî yo tîya de. Zaza dergîsî ra şima şîn bigî. Şima şîn bierînî. Ay ra pey, tabi na kitab kom nişt, ma zaf ray va. Kenan Karataş, yey Erdu Tiyato, Hedernav. Tabi na kitaba hot zono ta de yayına. Geçmişten Günümüze Zaza Halk Tarihi. Hot zono de şima şînin ay bon. Hot zon. Yanî tenya Tirkî niya. Hot zono de. Yew merdimek, ma vajik, yew Îngiliz veja şima vernî, lele va Zazay kom. Ma vaj kitabên çin. Bawin wayo esta. Fransızca, Almanca zevon qay esta. O tew zon tibin nêzon. Çina çina nişte, tenya ma rina ya. Ma Tirkî şîn bu. Dest ma de ercîyaye ya. Ma tu temaşe kenî bira. Allah şima ra razî bu. Abdullah Demir. Şînî ya telefonî ma eno senî aseno. Kura ra? Mi nişna tado. He. Facebook, Facebook de vinde veyn. Ters aseno, senî aseno. Ma, mi nişna tado ya. Tanî diya. Ney, weş asen. Weş asen. Bin ma veyn veng ma weş yenî. Veng yen, nîn, he. Ayrız be. Aseynayış weş o. Veng yen. Bin ma veyn. Cemîdiya. Ele telefon emin niye? Ma ha cemîdiya. Telefon bi cemîdiya normal. Kolay ser, şey tu ya. Ma ha xerekîya, cemîdiya. Veng ma weş yo nîno, înka embaz ercayî est. Hîrê hebe ora des, hîrê tenî zewra de. Înka ay ra pey ina kitab mi va se, hot zon de şima şîn, yanî hot zon de şima enay, ma vaj, yanî yew merdimi ke, ma vajî, ev qey Fransızca zî niştî bî. Fransızca nuştu. Yanî hot zono de şima yew merdimêk dî, şima va wulay ez zon şima ra fehm nîyo ken, ma Zazayî. Ina şima şîn veynî, yar bine kom bon se, wa bon û wa bonder bû Zazay komî. Semed ma, ay Zazay kî vonî ma qalon xwu vîr kerdo, ma nişnî zon xwu de qalî bikî. Ney, veng şon. Veng yeno? He, veng yeno. Veng yeno, ay merdimik. Zaza Kaya, selamun aleyküm. Xeyr omey. Ney, weş yon. Ney, ney. Abdullah Demir, timî ma temaşe keno. O YouTube çerez ser de. Von qayt Allah şin. To ra zî razî bo. Eşref Batur, dayza xeyr omey. Ay ra pey, bazı erciyayê, yanî in daha bik mi şima nawit dest ma dest Zazana TV ra, Zazana dergisi ra şima şînî berinî. Ayêk Zazayêk vonî kî zaf qalo ma xwu vîr kerdo. Ma vonî kî ma zon xwu qalî bî kî, ma gedon xwu bonder kî, zaf qalo ma xwu vîr kerd. Ma yên sîn wa bonder kî, Roşanoyêk bo yew xebat viraşta. Hayêk. Yew xebat viraşta. Semed çinay vonî ki vonu. 600 pelo, 640 pelo. Ortaya ma hemen oynî. Ne, çar sey û 450 pel otya semed Zazakî qalênî tedey. Emrah Öztürk, xeyr omey. Aleyküm selam. Eyro yew ki von ez Zazayo semed zon xwu ser vinderteyo se. Yanî înî girek dest şima de bibî. İlyas Soğuk Çeşme xeyr omey. Fetah Yalçın xeyr omey kaku. Ay ra vîşêr înka dest ma de nizdî 12 heb. Fetah Yalçın, ek wazeno ma yê bigirî program. Yüz onay, Eno hîn de, eno programê ma 15 ca de aynı anda yayın virazeno. Ya ma wazenê ki. Pelî. 10 heb cayo. Ponc heb zî grup. Facebook grubî. YouTube zî bihesibnî. Maşallah. Tam 15 ca de. 15, Bo çîya bo, Nasên mi ra. Ayêk ma temaşe ken, ti bi xeyr omey. Program ma hinya kapsamlı yanî. Er ma no şima ra çina ra nawnenî, înka dest ma de kitab koyo berz estî. Yanî ay merdimî ki vonî ma semedê Zazakî yew xebat zerre de bibî. Elî Fîlo, serîya xeyr omey. Yew vonu ku ez ayêk Zazakî semedê xebetînî paştayim pêt keno. Yew kitabayêniz wa mi dest bû, bon û bonder bûn, çina nisên, von se. Dest ma de estî, ayk dest ma de çinî se. Yanî kitab vaynî 20, 30, zaf zaf 45 milyon. Ya er şima yew şon yew cixara gîn henda. Yew roj şima oncêne û dawayê qedêna. Eno şima gîn key xwu di ronon, şima wononî. Pit şima wonenî, şima bonder benî, pit şima bonder bî. Înka yew mêrdimek Yew mêrdimek nêzona Zazay komî, kura ra yenî, çi gure kenî, qal yen sinî waw, ay wa mêrdên pey zîro, lez xapeyên. Lez xapeyên. Aye ra Zazay ma şima girek bonî. Şima girek bonî, şima girek war vej zon xwu, şima girek vernî key xwu zere de Tirkî fek vera de. Şima, yan zaf tên Zazay zî estî, yew Kirdasî xwu de kemî yo, zon xwu ta dön Kirdasî, yin ra fek vera de. Girek şima vernî vajî ke ez Zazay o, zon mi ra ercîyaye yew zon çinî yo, e girek Zazakî qal biko key xwu de. Key min o ez Zazayo se, key mi zere Zazakî ra vîşêr yew zon girek çin bo. Ahmet Süzen xeyr ome, şoway tu zî weş bo. Ma zî înka zaf embaz ma estî, ma guşterên ayik newe wardên pay ciwanî zon xwu ra zaf tenêstî şermayênî. Qal nîkerdo, qal nîkerdo. Ehend zaf qal nîkerdî ki hîn zon xwu ra xerîbî bî. Ma zî yew waxt ez ay wa bîyo. Zaf qala enî şiyan. Eno wa tenya mamay xwu de pê xwu de qal kerdin. Ma şiyan çin heb qalo vaj, ma nêşiyan zon xwu weş qal bikî. Ya ay wa yew Tirkî ma ra bonder kerdî bi ma Zazay ama ma Tirko ra weşîr ma Tirkî qal ken ama zon xwu ma xwu vîr kerd. Key ma zere de hona zon ma, may ma, pî ma qal kenî. Ma wariştin, ma yin ra Tirkî vatin, yin ma ra Zazakî, ma yin ra Tirkî. Peynî peynî ma onîyay ki ni ma Tirkî, ni zon ma Tirkî û ma fek vera da. Ma zon xwu ser vindertê. Ayik Zazayo girek zon xwu ser vinderte bibo. Semed Zazayo, kura de sîn wa yew xebat bise, evon qay ke girek şima pey de vîndî. Yanî yew mêrdim yew kitab niştî, şima paştayê pêt nîkse, kitabayê nîgî nonîse, yanî ay mêrdim von lile zaten çow nonone. Rayna rayna yanî ehend zehmet kaş ko, pêser ko, biniso, çina ra? Zaza TV kanal ma esto. Şukura biyo otya. Zaza TV esto, kanal ma xeyrîyen bo. Înka çin heb sıkıntı bî ma otya ra va. Mi va çin eve nezayê von. Dayzayon xwu ra zî ma vato înka zaf tene otya înternet de çî de nêgeyrên, qala raşt. Key ma, may mi pî mi yê hema zî Adana de. Ma otya ra telefon kên, ma vonî ki in wa yew qinal abiyo, a kî guştarî. Dat ma înî yew ra do, ma dayzayon xwu ra vonî guştarî. Ama xebata yin de ay cay ki weş bay ma nêşon, ay cay ki Zazayo ser nêxebetîn, ewra zî ma otya de vizir. Ay hotinik şî ma ewra de va, ez ona sarê xwu nêdekeno ra. Ay wa yew qinal esto, tamaşe kî guştarî. Hetonî ki key şima zere de televîzyona şima Tirkî cenena se, wa Zazakî biceno. Xebat weşîz bibo wa biceno, xebata yin weşîz nêbo wa biceno. Yanî şima Zazay se wa key şima zere de wa Zazakî bibo. Zaf embaz von ya ma guşterên zaf çî tede çin, wa çin bo. Ma tamaşa bikî se, xebata yin iz gir bena, reklam iz gînî, pay de zî. Girek ma bon ay qinal ki ay qinal pay de vindo. Eyro ma yew qal ser ma nêvindên, ma va şima ma ra persî, ma şima ra qal bikî. Qal mi, ay kitabik mi şima rê nawit, ayik mi nênawit. Çima dest şima de estu se, yanî tenya dest şima de ne, yin îrî çer heb ma de est. Ay ra vîşîriz ma şima tep tip ma şima rê nîş binawnî. Bigî, bonî, bonder bî, in kitabik ma şima ra nawitî semedayey, Zaza TV semedayey ya, dernek semedayey, partî semedayey ya. Yanî xebatay ma, ma tip vonî ki hîn bes û ma ziron şima ra eciz bî, ma estî, ma Zazay, qedîya. Ma Zazay ra pey yew qal çin ya. İsmail Temur. Şima weş û war bî. Şewa şima weş bû. Şima rî silam reşano. Aleyküm selam. Ma to va ez dekyo yayın, ma çî ke nêabi? Yani, Ona berşaw şiyon se ma bik. Tu wazenî onca berşaw ma tu bigirî. Ay merdemik ma tamaşe kenin bazı ercaye hîn zon qal ma, ma çina ra qahrîn, ma von se xebatay ma çinay ser ya. Ma vonî ke Homay kom zonu ser şima erşawitî dinya se, ay zon ra ercîyaya yew zo çin yo. Ma Zazay, ma zon xo ser vindên. Ma Zazay, ay kitabik semed Zazayon niştî. Ma ay kitabî onenî. Ma ay bînonî zonenî, ama vernî zonu ma, vernî tarîh ma, vernî kultur ma. Ma ay ser vindên. Ay ra yanî ma vonî ki Homay ki go ma ra girew, wa vajik wa wela en merdim semed zon xo xebetîya. Semed zon xo en merdim xebetîya. Ay. Kimrên? Toy daha ken, toy nengo çînên. Ma ez von daha ez nîk wa nengoz nîçin ama wa vajin mîrdim bo semed zon xo vinderte bi. Semed zon xo xebetîya. Evon qay ma sona çinî wazen. Yanî. Eyro yew mîrdimik vaju ez Zazayo, vernîyon xo ra hes ken ama e tirkî qal ken. Zîr kön. Yew mîrdimin wa yew qal fekê ra vejin esa zîr kön. Kom bön wa bo, wazen wa ez bibo. Eyro yew mîrdim zon yey vîn bise, yuz vîn beno. Ay gedey ki yey ra benî, tip vîn benî. Wazen wa yew mîrdim wa posey ha pitî yey bibî. Zon xo ser, kultur xo ser nêvinderta se, şonê yewnay ser. Zon Zazayî ser nêbise zaten ti komî, welay pî mi Zaza be, e bîyo Tirk. Bimre. Ena wa zaf estê. Ez von bimre, ha tu merd. Yanî, ha ena qal tu va ha ti merd, evon qay yew. Er yew mîrdim xo ward pay vaj, welay may mi pî mi Zaza yo, e Tirk o veya Kurd o. Bimre. Çina ra te estê. Çinî vînî rind o. Ez ên ay ser von zaten. Sobna çî ra nêvon. Eyro yew mîrdimik key hur nîye bi, yew mîrdimik key hur nîye bi, key yew nayrî nîye beno. Evon qay ay waw ti von sedayza. Eyro ma key hur nî ma şîn yew nayr bibî. Ya bawkalê xo, dapîra xo, dêka xo rayîr de yê de gereştir. Zonê bawkaldê xo vinî ku yo çinî bo zî, yanî çinî, sek çinî bo ha, yanî. Ez ayey von, înka wazen wa posey hebî. Çinî yo hesibî. Wa posey heb gedey çinî bî. To va ya. Ma vajî Zaza o, eme çî Zaza yo vono, valla babam Zazaydı ama ben Türk'üm ya da bavê mi Zaza bû ama ez Kürdüm. Babam aslandır ama ben köpeğim demek gibi bir şey oluyor. Zaten sen kendin itiraf ediyorsun. Yani bana kadar farklı bir şey geldi. Ama mi xo vinî kerd. Ez bîyo yewna çî. Yanî xo bi xo îtiraf keno zaten. Înka aye ra yanî yew merdimek ke xebatayê çi bibse. Ez ena qal tip von çina ra, çunku Zazay vernî girek yew bibî. Yew bibî. Yew bîyayîş, yew bîyayîş zor o zaten. Yew bîyayîş, ya yew bîyayîş ey zon zor, tî zon zor o. Çünkü çina mümkün nîyo. Çünkü mesela ma vonî ki bu ma enke vase, ma vonî yew merdim gere Zaza bibi enver. Yanî? Ah, qedîya. İşte yê nişnî bibi Zaza. Ay zaf merdim esto. Enke belkî millet vona, a, en çi rind Zaza ya ama normalde ma vajî Tirk ra zaf Tirk benî. Kurd ra zaf Kurd benî. Awa merdim rey ra ma senî bêrî yew ca? Înka bo. Mumkun o. Qalay tu şîrîn bo. Ina qal, çi mumkun o. Ina qal bo vernî, otya çina, otya yew dernek Zazayon a. Ay merdimî ki va ez Zaza yo, e Tirk o. Ma aywa merdimo nêgîn ewtya. Gure yin ewtya çinî yo. Aywa ma merdimo big miyon hus ewte têmo kenî. Ya merdim eslî Kurd o ya da Tirk o ma gênî. Yok. Qala raşt von, çina von. Orîjînalî ma vajî Kurd o ya da Tirk o. Ma yin ra çinîye von. Ma yin ra çinîye von. Ma gênî aktîf wa bêro, ma rey xebitênî zî wa bêro bixebitî. Estî zî, ena merdim estî ma mîyon. Ama merdim o Zaza ama ma vajî ülkücülük keno, ma vajî Kürtçülük keno. Ay merdim kesinlikle ma ra dûy beno. Gurey ma pê çin o. Yanî ma nêgîn dergaya xo. Ma nêgîn, nê. Ma nêgîn miyon xo. Inkey eyro yewî nuşt bi, ti zonî? Vonse. Nuşt bi vono, siz vono ülkücüsünüz. Yorum esto weyra. Înka tu ra qal vaj bo. Bo wazen ez. Ney, ney. Ma ewaş son bo, ewaş son bo. Înka qal vaj o. Vono ülkücüsünüz. Înka, yanî, zaf tenî mak va ma Zazayî. Zaf ten, toy ne zafî. Ma ra qehrînî vonî ki vonî ya şima nêzon kom ray. Şima nêzon kom ray, şima nêzon kom ray. Yî zî zonî ma yin ra nî, von ma çomur berzî ser, ma çomur berzî ser. Yew zî na qal çina ra vejîyena? Toy mîyerdim estî vengên ma ra zaf vejîyeno, yin veynenî, von qay ma zî hawa yin ey. Ya, aynen. Eyro ay mîyerdimik ewtya mi tamaşe kenî, ti zonî ki e koma partî tepşen. Fikir mi zonî. He, ez yin zerre de nîyo, yin tepşen. Çina ra? E von se vernî kitab Zazakî bonî hama Tirkî. Ay bî zono hama. Vernî zonima. Eger yew partî esta heton înka çin bî, e von ez Zaza yo, e nê vaj ez ayin tepşen, demek yew cad yew keymey mi dest. He, ay bî partînî vajî se wilay zon Zazayo vînbîyayişt o. Ma semed Zazayo iz xebetînî, ma von ma zon yin iz bixelesnî. Şima aywa partîyo pey di iz vindey se vindî, ez ay ra çînîye von. Kîniş na, in wa mîyerdim ra kîniş çî vaj. Yew partî ki serdar yin vejû vajû, ez semed Zazakî zon yin xelesnayîş ser vindeno. Zazay aywa partî pey di vindî. Koma bin wa bibû. Ay mîyerdimî ki vonî Zazay çinî se, Zazay bin zon nêzon komî se, ey wilay şima pey ayin vindertey se yew keymey şima dest a. E vindo mi di zî yew keymey esta. Murat Demir, Allah'ın ayeti olan ana dilini inkar edenler Müslümanım diye dolaşmasın ortalıkta. Vallahi uğraşma. Murat Demir. Ayeti von, ez ayva çiyo, yani ayet derken, tizon von se, yani vono her zon yew ayeti, sek yew ayeti Allah bu. E ayva. Ona vono, yani ayda haklı. Ha, inka tura qal vaj bu, e von se. Eyro, yew waxt bi, tu dî mi yew na ray zewtîya di va. Da pîra mi vatin lelîya lajê mi, ti mi ra kewtey, mi pit tu ra kewtey, qaya nişnû yin di qal biko. Yanî dewlet aywa yew gure viraşti ku ma xerîb bî, da pîron bawkalon xwu. Yanî aye ra, çina nîsîya se, çina asa se, guştarî, tamaşe kî. Xebatay Zazayo ser çi xebat bise vila kî. Şima hetonîk televîzyon de yew çî kaş ken, erzen TikTok, erzen YouTube, Zaza TV ra berşaw. Çina weş baş ise Zaza TV ra kaş kî, heyey berşaw, wa şar yin veynu, wa Zazayo veynî. Destên tamaşe ken se, wa setên ay qinal tamaşe kî, wa gir bi, wa reklamo bi, wa pay di vindu. Ma şima r kitabo nawên, vaj wela ê şima weş nî, ma sobna wonin. Bonî? Sobna kitabo bonî. Ama wa semed Zazakî bibo. Şima Zaza ise, xebatay şima vernî, girek semed zonî şima bibo. Ma ay waken. Dest ma de çina estu se, ma ayê hot diyo wakenî, ma Zazakî qal ken. Ma vonî ke, ya wa YouTube iz wa Zazayo bişinasnu, deyîr tenya nî zon ma. Deyîr ma zaf tedey. E, sobna ma ken, Kirdasî vejayo rade, Zazakî bin zon Kirdasî lê ya qal yana kefek ke nê vaja vin qay rind bin. In qinal ser, Zaza TV ser yew embaz, yanî zaf tem çîni senî mîz qal ke, şar mar xeyrîyen bu. Yanî yew nêmcete yin esta. Keyme yin esta. Toy cayo de rar yeniz evon qayk hama weş benu. Hama bonder nîbî, hama nêzonî. Zaf ten zaf çî dest de çinîyo. Ya evon qayk po şeş aşm ra pey evon qayk ya weş yew xebat virazî. Tamaşe kî, guştarî. Zaf merdim esto tabî. Semedê Zazayî ona programu virazeno. Homa Teala pêrin ra razî bo tabî. Amîn. ma tena nî, ma zî destê ma ra eno yeno, ma ena wa mucadele kenî. Ama ma ra hinya weş program zî zaf merdim esto. Zaf est. Virazeno. Ez zaf yin ra est. Ewte ra yanî vona Homa yin ra razî bo. Înşallah dewam bikî. Ay pêrin temaşe bikî. Ki mesela ay ra yew çi yo, Murat TV esto. Zaf rind. Zaf weş yew program virazeno. Ay zaf rind. Abdullah Narin. Ay tura qal vaj, qalet ota çek. Weş kenî gerçekten yanî ay program benim mi göre, ay Zaza TV abi ya. Ez haq yeyu. Zaza TV mesela abi ya, ay se qat yin ra weş virazeno yanî. Yin ra weşîr, ray ra çinê vun, weşîr weşu ama te ay merdim ra vajî xebatay tu magîn erzen çî? Zaza TV. E, ay. Bu hedernaye. Tabii, tabii. Ya, sohbetiz din se. Madem yew, ona yew imkanı şima esto. Biraz yani. Hedernaye. Tabii zihniyet zaf farklı. Ay zihniyet yine ayrı. Zihniyeti Abdullah Narin ayrı. Ez ini rind zonu. Inka. Inkay ülkücü ra Zaza ben. Mi göre ülkücü ra Zaza nêbeno. Ney? Zaza ra zî ülkücü nêbeno. Bu, ne ülkücü ra Zaza beno. Beno net, yani iki kere iki, dört. Ne Kirdasî ra Zaza beno, ne Zazakî Kirdasî beno, ne Zaza Tirk beno. Ne bu, yani en ser de ülkücü. Lele ülkücü van şima çin çin. Ya ülkücü bir kere yani ti yin dest kuyt to sera birname ya. Ya, wir dizayî. Wele. Wir dizayî. Yani. Wir dizayî. Wir kinar zî yewî. Kesinlikle. En ava merdimon rî çîmek yani. Paşta mediyeni. Şima temaşe ken, temaşe ki ya. Yani ayrı çînek. Ne, gerek temaşe bik çina ra ti zanî. Baya tu ra qal vaj. Eyro hetonik zon key ma zere di yewna zon ta diyonse wa Zazakî ta do. He. Qalik omey siyaset ser, bo mi va se, koma partî bena se. Vejyay va se zonê Zazakî vînbîyayîş do. Xebatay ma zere de Zazakî xelesnayîş esto. He. Koma partî bena se kayê tevşên. Bu vona se, vona Zaza estî, zonî vînbîyayîş do. Ma sebet in zon xelesnayîşî xebatay ma esta. Yanî na koma partî bena se. Serdarîyen ina qal va se tepş. Ina qal nişni vonse yin ra fek verad. Qalay mi yewa. Partîyay mi yewa. Homay mi yew. Zon mi yew. Ey mi tip yewî. Rar mi zî yew. Niye bedeli? Tip yewî. Tu şey çi ke vonu ya, tek millet, tek Olay tek millet ha, niye zon? Tek millet çin ya. Ay wa yo dünya çin ya ha. İnka omey haray ma ser. Haray ma ser dewlet viraşta. Çina niyo ma ra gênî. Enke bu vizêr mi ay çî dî, ay Murat TV de Abdullah Demir tarihçi. Weyra qal kerd, za weş mi deke çî paylaşım mi kerd. Weş ke. Weyra vono sev, vono Zazana, vono Kürdistan'dan önce bu topraklarda kullanılan bir isimdir, vono. Bu toprakların ismi Kürdistan'dan önce, vono, Zazana olarak, Zerzevan ve Zazana, bu iki şekilde, vono, kullanılmıştır. Ülkücü Zazalar varsa gelip Sasani ocakları kursunlar. İlk ben üye olurum. Estî. Yani ülkücü Zazay estî. Raşta estî. Yani tenya ülkücü niya. Inka ma vaj tenya ülkücü. Kinar Kirdasî di Zazay estî. Zafî. Ma ez von hetonik şima wa xebat virazên ya zon hu ser vindî. Inka eyro yani şima vajî weş î we nê wilay bena nê bena yew partî esta. Yani ayê pey vindî. Paşta ayê pêtikî. Yani eger yew merdimek çê ra vaj şima çinî ki peyey de vindet ki von wilay çinî yo. Zon mi çinî yo? Kay yew kısım yew çî zî esto da za. Aşırı Türkiye ra mesela bağlı. Yani Türkiye ra bunu kesinlikle mesela ma, yani Türkiye mi ne yeni se kerdi? Kişti. He? Kişti. Türkiye mesela se kerdi yeni? Kişti. Yani. Etura vaj. Ez merak keno. Kişti. Türkiye yo. Ne kişti? Yani Zaza Dersim de ne kişti? Dersim de ne kişti? Dersim de kişti. Pîron de ne kişti? Pîron de kişti. Xeniqnay. Yani çi fayda diyo, ez meraq ken. Ay belkî ma nêzonî, belkî ma nêzonî. Xeyr, ne xeyr yen ma resen û xeyr ma zaf yen resen de. Belkî ma nêzonî. Kura östüle ya. Çi zon? Tahan dew çina ra veşnay. Yani dewê ma pêre bu. Çina ra veşnay. Ahmed, Muhammed de kök. Çina ra veşnay, yin veşnay. Ma yani ye sebep yin ya. Ye ma ra ve şîr zon ya. Dest yin de inka von ma ura ura veşnaw. Yani. Yi ma ra ve şîr zon adir ponaw inka. Inka bo tu ra qal vajin çina ra. Yani tu von yani menfaat no. Menfaat lel ya, sebna çina. Ez vonu kay, vonu va dest mal de ma ser neni. Ez ona tahmin ken, tu von se. Bu tu ra qal vaj se. Ke zaf merdim ay ra tersen, ha, mesela. Lele çina ser nîn wa ser, yo gon ma u zaf zafik ay ma dest ra bik. Ser ne. Ma yena wa de, mesela zaf merdim, bunu belkî ez yew çî biku dewlet dest ser da. Inka tu ra qal vaj bo. Nêverda ma çî bik. Inka ma tarîx kitabî ki ma konay, ma onenî, ma bonder benî. Ayk nisen wa gonîyen derg bu. Vonî ki, hetonî ki inka, hetonî k Osmanlı qedîya, newe newe Türkiye Cumhuriyeti virazîyay, Kirdasî tip pey dewletî bibî. Tip pey dewletî bibî. Newe komeyên cayo pey Erebo dibî. Tu dî von İslam ordusu. Ay wak Ereb bî. Yani Türkiye ra ver, he? He, Türkiye ra ver. Nişte yo re, ma onenî. Zazay iz Grek aywa nîb, Zazay rarîyen tip cîaytey ser. Zazay nêvat wilay, en merdim cîayt a şêr paştah bidîye, ez cîayt bibo. Zazay vat kom mazlum se ez ey het vindem. Ey rizay wa, vizî rizay wa bi. Ey toy estî von, wilay ma ra roh bibedelnî, ma paştay bidayên wa piyeti bu. Zazay zaten peyuh bidi koma partî, aya partî vejyena. Ehend zafî, ehend girî ya, yanî. Ya zaten yê farkında nî, yê reyra hükümet virazîyeno. Yê ama ra nêzon, farkında nî. Wilay sey tu ya. Farkında nî. Sey tu ya. Mesela inke AK Partî. Kom AK Partî vejen? Zazay. HDP Zaza vejen. Nê, nê, en zaf, en zaf. Ez çünkü mesela heme ca ra bonî. Bingöl, Siverek, Elazığ. Hani? Bu înî hîrî ca ra tene bonî, komple Zazay donî. Hani? Ez von se? Çi, Koraman Sivas. Sivas bu Zazay aslında. Yê zî donî AK Parti. Yok, zaf tên don CHP, CHP zora zaf gena. CHP Dersim de tikê geno. Dersim tip bednesi. Şeyde, HDP zî Diyarbakır de tikê zaf geno ama Diyarbakır tabi nemey Diyarbakır Kirdasî. Ay, tu ra qal vaj. Yani Zazay, hükümet Zaza beyli ken. Mevon se? Yê vaja paşta don kom, yew vejîyon. Aynen. Yani tikê nîyo ama ona bu. Zaza TV. Tabii Erzurum, Erzurum zî esto. TV'nize sahip çıkmıyorsunuz. Zeki Ören. Çinê bi ma tu ra vernî ma qal ke, ewn qay tu nîye goşter tu. Eno xo vîra kerd. Ay kom? Ay merdim mi xo vîra kerd. Kom? O te temaşa nêko bile. Hala, hala. Tabi, tabi. Ya heq çinî o te temaşa. Çinî yapın. Eyru şima zaf merdim neyse. Mi dîyo se, lele mi dîyo se de nêzon. Înka mi de zaf tene estî. Ya ben, gabin tu. He. Zaf tene estî. Zaf merdim iz estî. Qalo vengo ra hes kên. Qal veng çinay? Ma ke ca ke nêmcetey va, nêmcetey ra qehrîn. Ya vonen wa gure bîyo de boyn bide. Lele ki yew roj ma vajî ki. Mona, tu çi qal ke? Tu çi qal ke, bo çina nuştu? Tu fam kerd? Lele ya, tu lele ya, yê vonî ki wa bir qal ma ser, veng yew mêrdimî. Lele, tu nimona, bo tu vonî temaşe bikî, ya? Lele fek tira varad lê. Tira von se înka, boya qal von. En wa nê goştarên, nê goştarênî. Yani en wa miyo diyen miyo yo. Teşvik kenî mileti. Lele wa, lele. Ey, fek tira varadin wa zafî lele. Tu ra qal von se. Înka ti bon bide Homa vên kura ra vejî. Înka ma qal ken ma von, înka tu ra vaj, qal raşt zaf tên qehirnên. Tabii, tabii. He. Êro mi va se? Ay wa yew kanal tu dest o. Bo weş kuştar. Zazakî eniya tu dest a. Çinca yo dernek est? Suku de di heb est. Herhalde Diyarbekir de. Mersin de esta. Dernegê raştikînî çer ponc hebî. Ay bînî zî Ney, ney, wazen wa raştikî bî, wazen wa nî, yani. Di hebênî yo tay Çolîg de estî. Bilgi sahibi nîse ki gere ne. Ney, ney, bo ma vajî 10 heb ra zafîr nînî. Bilgi. Es, 10 heb ra zaf. Siverek de est, di heb. Yani di hebênî yo ke çer. Diyarbakır, İstanbul, Bingöl, Mersin, yew zî Siverek. Ez in nizon, ay bînî. Diyarbakır iki tane, yani Siverek iki tane. Antalya'da var. Bayana qal çinay ser von. Eyro, madem tu no ayo çî viraşt, bo. Tu von se Zaza TV. Tiyê no tesarih dekenî, selamun aleyküm, aleyküm selam. Olay ma ute yo cara omey. Şima zî yew semed Zazakî, şima yew dernegê şima esta. Ma hem şima bişinasnî, şima zî ma bişinasnî. Çina ra? Ti semed Zazakî xebetîn, ez semed Zazakî xebetîyon. Ne? Yani. Yew xebat bîye otiya kaş bike. Ti çi waxt ra semed zon xebetîn? Hetonî ke tu semed Zazakî se kerdo? Wa şar wa şima bişinasno? Ey deza, ena wa çi gerek ki verê altyapı viraz. Lelya inka bu ez. Bo ez tu rê vajo. Ti ena yew çi wenî ma vajî. Yew no wenî, no wenî baş. Vajin ma yew no wenî. Madem e, ti ena yew no wenî. Verê ki hadre kenî. Mesela verê ti şonî enî çîyon de roportaj kenî, ma vajî tanıtım kenî, ti çîyonê xo hadernenî. Hadre kenî, materyal hazir. To fam ke? Ti ena ra ayno peyder pey ti dekenî. Yin aywanî ke. Yin va ma a ki wa di heb tede wa hota du. Wa giro giro mar berşa. Aya nizun. Ay wa bilelya. Di rojî roj zaten çar hepte nebi. Ay ona ez çî nêben tamaşa ki. Ay nêmcet ey Tirkî bi zaten. He. Nêmcet ra zafîr Tirkî bi, ma tamaşa ken. Ma vonî zaten. Aslında daha eno gure ma heme çî de ona kenî ya. Ma ne. Mesela ne, ez genel olarak Zaza ya. Zazay se ken. Yani Zazayan ra nêvun, enê ki enî guro kenî ez yin ra vun. Von ma vernîyayên padî. Halk ra nêvun, ha, halk ra nêvun. Von ma vernîyayên padî. Henî wardên pay. Von ma vernîyayên padî ha. Eno Deza Par ya da işte Zaza Halk Partisi. Ay zî ina, yani başla bi çî. Hadernaya nîbî. Yani verê altyapı gerek ki viraz, ma ay waqt va goş manêne. Verê ki gere yew awa bikî, waqto ki ay gure viraşt, heme ca de çîkê bibo. Diyarbekir de ma vajî, qezayon de. Mêrdim tu girêk hedernaye bibî. Heme ca de çî to verê bibo. Wexto to başla ke heme ca de ma vajî 40 ca de yew ray da. Yew ray da. Ena. Mesela Ali Babacan çi seviye do? Deza Par çi seviye do? Înka Ali Babacan o ma yew nîye. Yew nîye ama gerek ya abi. Înka tu ra qal vajo ma. Înka ma aynî ewtiya xebat virasenî. Înka ma vaj ma. Deza Par mesela tamam ma qayîl çi bi ama sey yew dernek nîyo yani. Newe newe. Bo newe newe hînîya mil hawanona. Sey yew dernek yon ke. Hetonî ke ay wa bo. Hetonî ke ay wa. Gere ona nêbo. Vanî? Eyro. Ti qayîl ona? Wela qayîl nîyo. Çi hend gir bibo. Hele haway mi yew mêrde. Vaj yani. Yani çi hend gir bibo hend rind o. Ma qayîlî. Pîl bo, xiş bo, milet biraso. Çin roja, ney, çin roja da ne. Eyro be. Sist yani. Bo eyro be. Elazığ Deza Par İl Başkanlığı bir paylaşım yapmıştı. Evet. Şu zamanda bir organizasyonumuz olacak. Dünya Ana Dil Günü'nde Deza Par Elazığ İl Başkanlığı'nın yayınladığı kutlama olacak dediler. Direkt ben de onların paylaşımını paylaştım. İyi, bak, tamam. Hiç ekleme yapmadım. Tamam, çok güzel. Tebrik ediyorum. Şimdi bu iş nedir Deza? Bir derneğin yapacağı bir basit bir iştir. Biz yapıyorduk. Biz birçok kere bunu yaptık. Anladın? Ben sana... Hatta biz ne yaptık biliyorsun? 2015'te Dünya Zaza Dil Günü belirledik. 23 Ağustos. Bak o ana diller günüdür. 21 Şubat. Dünya Ana Dil Günü. Dünya Ana Dil Günü. Ama biz Zazacaya özel bir dil günü belirledik. 23 Ağustos. Bunu kendi başımıza yapmadık. Evet. Bir istişareyle yaptık. Yani üç dernek vardı o zaman. Bunlarla görüştük. Hatta, şey, Almanya'dakilerle de görüştük. Orada da bir cemiyet var. Şeyde, Frankfurt'ta. Ona göre, çünkü ilk çıkan dergi yayın zamanı 23 Ağustos'muş. Ben de bilmiyordum. Öyle dediler. Onu hani bir başlangıç kabul ederek bunu yaptık. Şimdi Deza Par'a gelelim. Sen bir partisin ya. Değil mi? Sen bırak bunu, Ankara'da değil mi Deza Par? Ankara, merkez Ankara. Gideceksin. Büyük işler yapacaksın ya. Şimdi büyük işleri Yani basını çağıracaksın. Televizyonlar gelecek, haber ajansları gelecek. Sık sık beyanatlar vereceksin. Ben varım. Ben varım, buradayım. Bir şeylere dikkat çekeceksin. Bak biz ne diyoruz? TRT Zaza açılsın diyoruz değil mi? Tabii ki. Bir gün ona bir atıfta bulunup ona bir şey yapacaksın. Başka bir gün diyoruz ne, Zazaca seçmeli ders eksikliktir diyoruz. Tabii ki, daha zorunlu olmalı. Kapsamlı bir okul açılsın illerde, bazı illerde. Zaza'nın çok olduğu illerde. Zazaca okullar açılsın. Yine anayasal güvenceye alınsın. Böyle şeyler yapın ya. Sen bir partisin, parti şey değilsin ki. Bir dernek değilsin ha. Bu kılıftan çıkın. Yani onu diyorum. Olması gereken bir şey. Şimdi detayları Şey var, işte Zaza Vedat Kaymak hocam, xeyr omey. Şowa tu zî weş bo. Detaylarını şimdi benim görmek istediğim ufak ufak parti işin gerçeği. Tabii sadece orada değil, işte Diyarbakır'da, Bingöl'de vesaire bu yerlerde de yapsaydı iyiydi. Ben parti bütçesini bilmem, sistemini bilmem, içeriğini bilmem. Ama dediğim şey bütçeyle alakalı Ya ben değil. Şimdi o kadarını Şimdi bizim Sen bu diyorsun ki Deza Par'ımızın Parla diyorsun. Güneş gibi Zazaların üzerine doğuyorsun da. Ankara'da bürosu yok mu? Var. Var. Yani Var, var. Ne güzel bürosu var. Bak bizim bu derneğin daha bürosu yok. Yani orada bürosu var. Hatta bazı illerde de şey var değil mi? Var, var. Bingöl, Elazığ, şimdi Diyarbakır, Siverek. Çok şey istemiyoruz bak. Bu bir yapıcı eleştiridir ha. Ya zaten bizim işimiz yapıcı eleştiri. Biz de bu eleştiriyi güzel görmeleri lazım. Yani orada basını çağırıp sık sık bir şeyler iş yapın yani onu diyoruz. Değil mi? Ya tabii ki göstermeli kendini. Vallahi biz orada olsaydık yapardık yani, niye yapmayalım? Göstermeli kendini. Yani meclisin yakınında bir yerlerde ne bileyim Azat Dayan, TRT genel, Hayran Bey. TRT Genel Müdürü'nün yanına git, oran şey. Bir ara şey dediler. Oraya gidin, bak, bir basını çağırın. Al sana haber. He? Bir ara onlar da TRT Zaza için başvuracaklarını söylemişlerdi. Yani onlar da öyle bir açıklamaları var idi. Yani ses getiren şeyler yapmaları lazım. Ses getiren şeyleri ben bilmiyorum. Siyasetle ilgilenmedim. Bu şekilde Türkiye onları tanır. Anladın? Sana bir şey diyeyim mi? İşin gerçeği Türkiye tanımak istediğini tanıyor. Vallahi yapsa tanır. Şimdi yani şöyle diyeyim ben, yavaş yavaş bir süre sonra, örnek veriyorum. Bugün yeni kurulan birkaç tane parti var. Seçime onlar da daha girecek kapasitede olamadılar. Evet. Ben kendim ya severim, takip ederim, dinlerim. En az bak burayı. Onların ben en az haftada bir iki sefer görüyorum Değil mi? ulusal basında. Hangi parti? Misal bir tanesi Muharrem İnce'nin partisi. Bir tanesi de Sarıgül'ün partisi. İkisi de şu an seçime girme kapasiteleri yok. Ben onun için demiyorum bak. Onun gösterildiğinin yarısını Dezapar'ı gösterseler Şimdi onlar ünlüdür ya. Ondan. İşte bak ünlüdür. Ama biz dediğim şeylerle biz de ünlü olabiliriz. Yani Şimdi senin dediğin şeyi ben sana hemen itiraf edeyim. Zaza TV'm var. Bingöl'de çekim yapıyor. Elazığ'da çekim yapıyor. Gidiyor Osmanlı Partisi'ni buluyor. Gidiyor senin Dezapar'ını bulmuyor. İşte ben az önce ne dedim Deza? Sen dedin ya işte. Bir araya gelmek. Ya işte ondan bahsediyorum ha. Şimdi o adam o mantalitedeki bir şey. Şimdi Azat Dayan Türkçe de yapsa arada Zazaca yayın yapıyor. Sen gene izle. Haklıdır da ben şey diyorum, sen gene izle. O mantalitede bir şey nasıl senin dediğini yapar? Ya işte ben sıkıntıları söylüyorum. Ben diyorum ki Zazalar yükselişe... Zaza demekle Zaza olunmuyor. Ya onu diyorum ha. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Zaza demekle bir insan Zaza olmuyor. İcraata bakacaksın. Ya şimdi Şimdi burada arkadaşımızın YouTube'dakiler görmüyor, TikTok'takiler okuyabiliyor. Azat Dayan'ın Bu arada YouTube'umuzu kapatıyoruz. YouTube'dakiler teşekkür ediyoruz. YouTube'u kapatıyoruz. İyi akşamlar. Evet, şewa şima weş bo. Bir.